Anishinaabe dibaajmataadwinan. Nanabush gaa-zhi-debinang zhigaag mshkoziiwin. Bakade. Gchi-nakiiwin aawan giiwseyin. Miinwaa dash gitimi Zhigaag. Pane baatiintoon miijim miinwaa gaawiin gchi-nakiisii. Zhigaag. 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 Aa, Zhigaag. Ezhi-mshkoziiyin, Zhigaag. Wiindamooshin ezhi-giiwseyin. Pane dash ga-ni-wiijkiwenmin. Pane na go? Ahaaw. Gchi-gegoo zhigaag shkoziiwin. Gaawiin dash wii go ga-baapnodziin. Gaa sha wiin. Ambe maajtaadaa. Ga-zhitoon wiigwaamens. Ga-nmadab. Ga-mdwetoon bbigwan. Adikwag da-bi-niimwag. Mii dash ji-nakaazyin zhigaag shkoziiwin wii-nsadwaa adikwag. Debwetoon. Oo, geget. Debwetoon. Gminwendaagoz. Ambe ga-zhitoon wiigwaamens. Ga-naakwe-wiisin.